অ্যাকশন। না, না, আপনার কুনু মাতার আমি আগাগুড়ি কুনটার মিল পাইরাম না। অ্যাকশন। ইতা কইতাম রে ভাই, কসাই পাইছো না, তুই গান ঠিক আছে। ওই যে তারিফের মুরগে দেন, সামি যা, দূর হ। অ্যাকশন। ভাবি, ইলা কইলে তো অইতো নায়। তুমি তো যেছা লাখান ভাইরে বুঝাইতে অইবা। হুনো, সংসার অইছে গিয়া একটা যুদ্ধ। যত দিন যাইবো তুমার যুদ্ধ করি চলতে অইবো। তুমি ভাইরে যেছা লাখান বুঝাও ভাবি, ইলান সংসার চলতো নায়। ভাইয়ে যেতা কইরা, ইতা কুনুদিন অইতোউ নায়। তুমি চিন্তা করিও না, কান্দিও না। আর আল্লাহ আল্লাহ করো, আর সারাটা দিন নানি যেলান পারো ভাইরে বুঝাও। অ্যাকশন। বুঝাইতাম, কিলা বুঝাইতাম বইন, তুমি কও। তাইন তো 5টা মিনিটর লাগি আমারে সময় দেইন না। বাড়িত আই, ছয় ভাষা। অ্যাকশন। মাতবা কিলা? আব্বা তো সময় আমার সামনে আইন না। আর আম্মা, আমি না কিছু মাত। অ্যাকশন। না গো বইন, আমার খানি-জানি কুনতা ভালা লাগের না। ঘরো বহুত কাম কাজ আছে, ইগুন আটাইলাই। পরে ভালা লাগে খালি। অ্যাকশন। তুমার ই অভ্যাস এখনো গেছে না, না? হুঙ্গাহুঙ্গি, হুঙ্গাহুঙ্গির অভ্যাস গেছে না গতিকে তো আমারে আরাইছো, আর না ঠিকও পাইলায় নে। ইতা অভ্যাস তুমার যাওয়ার কথা নি? তুমি তো আছো খালি, কার ঘরো কুন খবর, কে কিতা করের, কে মারিলার, কে ধরিলার, কার অশান্তি, কার সুখ, কথা খবর লওয়াত, খোঁজ লওয়াত। অ্যাকশন। তুমার ই অভ্যাস আর জীবনে যাইতো না। হুঙ্গাহুঙ্গি। অ্যাকশন। অত সুখ আমার লাগতো না। এগেন। বুঝছো? এগেন, অ্যাকশন উপরে গেছে যে, রোল। অ্যাকশন। জি না আব্বা, তার মারে মানছে না, ময়-মুরব্বি কেউরে মানছে না। অ্যাকশন। অ্যাকশন। আম্মা, আপনে একটু বন্ধ করউক, আমি মাতরাম। ভাইসাব, আপনে যে কথাগুলা কইরা, একটু চিন্তা করিয়া কইরা? একটা মেয়ে মা বাপর সংসার থাকি যায় জামাইর ঘরো, জামাইর মানে জামাইর আদর ভালোবাসা থাকি সব কিছু বঞ্চিত থাকবো, ইটার লাগি নায়। জামাইর। অ্যাকশন। আম্মা, আপনে বন্ধ করউক, আমি থুরা মাতি। ভাইসাব, একটা মেয়ে মা বাপর ভালোবাসা, ধুর। অ্যাকশন। আম্মা, আপনে মাতবা না, আমি থুরা মাতি। ভাইসাব, একটা মেয়ে মা বাপর ভালোবাসা মায়া ত্যাগ করিয়া জামাইর বাড়ি যায়, আর আপনারা ও জায়গা থাকি যদি তাকে তাড়াইয়া দেন, তাই সারা জীবন। অ্যাকশন। আম্মা, আপনে বন্ধ করউক, আমি থুরা মাতি। ভাইসাব, একটা মেয়ে মা বাপর ভালোবাসা ত্যাগ করি জামাই বাড়িতে সারা জীবন। অ্যাকশন। আম্মা, আপনে বন্ধ করউক, আমি থুরা মাতি। ভাইসাব, একটা মেয়ে মা বাপর ভালোবাসা। অ্যাকশন। জি ভাইসাব, তাই ঠিক কথা কইছে। একটা মেয়ে ছোট থাকি এবারে পালিয়া মা বাপে বড় করলো। বাপর বাড়ির সব মায়া ত্যাগ করিয়া যখন জামাই বাড়ি আয়, তখন কিন্তু জামাই তাইর সব আপন, জামাই বাড়ির সব আপন। আস্তে আস্তে, আস্তে আস্তে অনেক মায়াটা আবার দিল। অ্যাকশন। বাবা রে বাবা, তুমারে আমি কিতা কইতাম রে বা, তুমার সিদ্ধান্ত তুমি অটল রে বা। আমরা সকলেও কইলাম, তুমি মানতায় না। তুমার বাপ হিসাবে রে বাবা, তুমার কাছে আত জুড়ে কইলাম রে বাবা। আমার ফুড়িগুরে আর একটা বছরর সময় দেও রে বাবা। আর একটা বছর যদি কিচ্ছু না অয়, তে তুমার সিদ্ধান্ত তুমি নিবায়। তুমার কাছে আমি আত জোড় করিয়া কইলাম রে। একটা নারীর মাথার উপরে যদি ছাতা না থাকে, তে নারীর কুনু দাম নাই রে। তুমি যাই করো, আমার ফুড়িটারে আর কিছুদিন সময় দেও রে বা। আল্লাহ বাঁচাইয়া রে বাবা। ভাইসাব। আব্বা, আম্মা, তুমি তো। কইছে না। তুই ধরলে কেন? অ্যাকশন। ভাইসাব, আপনারে আমি কিতা শিক্ষা দিতাম? আপনে যে ভুলটা বুঝছইন, না, সরি। অ্যাকশন। ও ভাইসাব, সরি। অ্যাকশন। ও ভাইসাব, আফা ছোট মানুষ, কুনু ভুল করিয়া থাকছইন। আচ্ছা। আসসালামু আলাইকুম। সীমা কই? আছে কই? আর অ্যাকশন। মুরুগ একটা বালা ঘর থাকি ধরিয়া জব করি লইলাম, আর মশলাপাতি ইতা লাগতো নায় নি? আনা মশলায় রান্ধি লইমু নি? যাইরাম, যাইরাম, তুমার তো কুনতা মুখে কিছু আইলে আর উপায় নাই। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম, বালা নি রে পুত? জি, আছি, বালা। ও দিতে, একলা আইলা, দামান্দ বেটা কই? চাচা, তাইন তো অফিসর কাজে একটু ব্যস্ত আছে। আছে, ইয়ে হইছে, পলিয়া ফাইল লোড করে দিছে। অ্যাকশন। ও আম্মা, ঘরো লইয়া যাইতাম, দেখো না কারেন্ট নাই, ফ্যানও চলতো না, আর ই গরমর মাঝে অনো থাকি, বুঝছো নি? অনো বই, তুমি একটু শরবত বানাও তাইর লাগি। আচ্ছা তে, আচ্ছা গো মাই, গফ করো তো নাই, আমি শরবত বানাই আনি। শরবত না, আমি। সমস্যা? হুন, আমার কথা কইয়া লাভ নাই, বুঝছস নি? আমার মাত মাতিয়াও হুনি, ধুর। তুই কেনে? ও, সব আপনজনে জানইন না। কেউ জানইন না। Two, and action. আচ্ছা, তুই ইতা কিতা কইরে? আমি তো কিছু বুঝতাম পাররাম না। ইতা কিলা অইলো? আচ্ছা, পরিচয়টা কিলা? আর বাড়ি কই তার? বাড়ি কই? ইতা আমিও জানি না। হঠাৎ করি আমরার বাড়িত আইছইন। আমরার বাসাত, মানে, আমরার বাড়িত আর কি। বাসা বাড়ি কিতা? কইলাইছে। হঠাৎ করি। অ্যাকশন। ও, কথাটা কিতা কইছিলাম? অ্যাকশন। তানর ঠিকানা, তানর বাড়ি, কুনটাও আমি জানি না। চাকরি অইছে, ধুর, খাইলে। আচ্ছা, এর লাগি তুমারে আমি কুনুবায় দিলিও পারি না। অত সময় লাগে নি, কওছাইন? হ্যাঁ? গেছো কুন সময়, আইছো কুন সময়? আও। কই যাইতাম? বাড়িত যাইতায়। যাইমু। আমার বান্ধবীর বাড়িত আইলাম। তাইরে তুমি না দেখিয়া যাইবায়, ইটা তো ঠিক নায়। আগে তো কইছি আমি তাইরে দেখতাম না, আমি গরমর মাঝে ইতা ভালা লাগে না। তুমি তো দেখতায় না, আমার বান্ধবী তো তুমারে দেখতো। আস। চিনো নি তুমি তাইরে? মাততে? ও, তাই তুমার বান্ধবী? চিনো নি? চিনি নি বলতে, কেনে তো আমি আসলে কিছুদিন তাইরে পড়াইছি। ও, আর? তাই করো। আহা, ও তো আপনারা মাতছেন। দেখো, আমি বারবার কইরাম, আমি। অ্যাকশন। হ্যাঁ, তুমি আমার জামাই। ইটাও ঠিক যে তুমি একজন মানুষ। হ্যাঁ, একজন মানুষ চিনতে আমার এত দেরি অইছে। অ্যাকশন। হ্যাঁ, আপনে আমার জামাই, ইটা ঠিক আছে, কিন্তু আপনে ভাবলা কিলা আপনার মতো একজন প্রতারকের সাথে আমি আমার সংসার সারা জীবনর লাগি। অ্যাকশন। সরি, ডায়লগটা। অ্যাকশন। ইটা ঠিক আছে, আপনে আমার জামাই, কিন্তু আপনে ভাবলা কিলা একটা বন্ধুত্বের সম্পর্ক বিসর্জন দিয়া আমি সারা জীবন আপনার লগে সংসার করমু? ইটা আমার পক্ষে সম্ভব না। প্রতারক কে কইছে? আচ্ছা, রাগ করতাম না, কও দেখি কিতা? অউ যে আমরার মাস্টর ফুয়া, অউ মাস্টর ফুয়ার লগে তুমার ফুরির বিয়া অইছে। মিউটে যাইবো। বুঝছো নি? তা মিউটে যারো। মিউটে মাত যা। নানা ভাই আশ্চর্য উকা। অ্যাকশন। দেখো মইন ভাই, আমি তুমারে শুরু থাকি বুঝাইরাম, তুমি আমার কথা বুঝতেও চাও না। স্পষ্ট করি কইছি, আমি তুমারে ভালা পাই না।